Pep Seselwa, ler in arive pour nou azir ek determinasyon. Vot pour en sanzman, donn nou nasyon en meyer lavenir. Bonzour, ozordi dan nou progranm Annou Koze, nou annan Alexia Amesbury, leader SPSD, ki ti stand dan sa premye round eleksyon. Bonzour Alexia. Bonzour Flory. La ki premye round sa eleksyon in fini, e nou dan dezyenm round, nou vwar ki annan en Linyon Sanzman ki'n ganny formen e ou form parti dan sa linyon. Dir nou, ki mannyer ou war ou rol dan sa linyon? Flory, i pli enportan pour nou met en lanfaz ki sa premye tour i en rezilta ki istorik dan nou pei. Akoz pour premye fwa dan 38 an, pep Seselwa, lagrann mazorite zot, 52% zot, zot in dir ki zot in fatige avek Parti Lepep. E tou mon bann siporter, bann ki'n met konfyans dan parti SPSD, nou annan konfyans ki sa eleksyon, united we win. United avek bann lezot parti ki responsab pour sa gran laviktwar. 52% apre 38 an, i en gran laviktwar pour bann parti lopozisyon. Akoz pandan 38 an anba sa gouvernman, lekel bann dimoun ki'n pli benefisye atraver sa gouvernman? Pandan letan ki mon ti pe fer kanpanny, mon'n demann mon lekor en sel kestyon. Pour ki rezon ki Parti Lepep e Prezidan Michel pe rod en trwazyenm manda? Kwa ki zot pe rode? Ki zot bi? E finalman, Msye Danny Faure dan rally Freedom Square, in dir dan son prop labous, zot rezon pour zot lager sitan for pour zot ranport sa laviktwar, se pour zot protez zot bann gen ki zot in gannyen pandan sa dernyen 38 an. E se pour sela ki nou'n desann an gran nonm isi Freedom Square pour defann nou bann aki, pour defann sistenm ki nou'n kree ansanm, pour nou protez bann gen ki nou'n kapab gannyen ansanm. Sa gouvernman i fer nou krwar ki ozordi i en gouvernman ki baze lo Konstitisyon. Son bann lenstitisyon i fonde lo Konstitisyon. Si Konstitisyon i form parti sa gouvernman, si sa gouvernman i krwar dan Konstitisyon, mon pe demann mon lekor, pour ki rezon ki nou pe war e nou pe tande e nou annan laprev ki en gouvernman li menm li i pe pas partou, i pe aste ID card ek bann siporter. E atraver aste sa bann ID card, i pe deny son bann sitwayen zot drwa pour zot vote. Pep Seselwa, sa i en vyolasyon nou Konstitisyon. En gouvernman ek son prezidan ki aste drwa son bann dimoun atraver sa kalite keksoz ki nou pe war, i pa merit reste o pouvwar. Sa i en pli gran rezon ki mwan mon pe konstate pour nou tir sa gouvernman avek Msye Michel, akoz en prezidan ki annan lentere son pei a ker, i pa pou aste ID card, i pa pou dir son bann sitwayen pa vin vote. Nou, dan Linyon Sanzman, nou pe fer tou sa ki nou kapab pour ankouraz nou bann sitwayen pour vin vote, akoz nou krwar dan lademokrasi, akoz nou krwar dan lazistis, e nou krwar ki nou annan en Konstitisyon ki merit ganny respe, akoz sa Konstitisyon i lalwa souveren dan nou pei. Ler en prezidan i kas Konstitisyon, ler en prezidan i vyol nou bann drwa, sanmenm sa ki nou apel en koudeta. Set fwa si, zot pe fer en koudeta dan bwat vote. Mon dir sa akoz set fwa si, zot pe vyol nou drwa dan bwat vote. En koudeta, se en vyolasyon Konstitisyon, pep Seselwa. E la mannyer keksoz in arive, Prezidan Michel ek Parti Lepep pe fer en lot koudeta. Set fwa si zot pa pe servi AK-47, set fwa si zot pe servi larzan, e set fwa si zot pe vol nou drwa pour vote, zot pe vyol Konstitisyon. La ou'n eksplik nou en kantite, Alexia, ki mannyer ou santi, i annan en kantite pasyon dan sa larepons ki ou'n donn nou. Me selman, ti annan en pwen mon ti a kontan anmenn devan, ki en kantite dimoun pa konnen. Nou zournal Nasyon, an 1976, ti montre en lartik. Dan sa lartik, i ti dir ki Albert René avek James Mancham, toulede ki dir ki nou ti lib. Me selman nou vwar le 5 Zen 1977, parey ou'n mansyonnen, Albert René ti deside fer en koudeta dan nou pei, ki nou pa ti ase lib, i ti bezwen fer nou pli lib ankor. Ki mannyer ou panse nou ete lo kote liberte ozordi, letan nou 2015, nou pe revote dan sa dezyenm round? Ki mannyer ou panse lepep Seselwa i vwar sa laliberte ki sipoze nou annan? Laliberte pep Seselwa, se sa ki nou ti fer le 5 Desanm. Parey mon'n dir, le 5 Zen, zot ti pran nou pei. Le 5 Desanm, nou ti deside in ler pour nou repran nou pei dan zot lanmen, akoz nou pa ti lib. En pei, en pep ki lib, i pa bezwen relibere son pep atraver en fizi. Si Angle ti'n donn nou laliberte, si nou ti lib, pour ki rezon ki Msye René ti bezwen redonn nou ankor laliberte 11 mwan pli tar atraver AK-47, li ansanm avek Msye James Michel? Savedir, dapre li, nou pa ti lib. Pep Seselwa, pandan sa dernyen 38 an, zot in santi, oubyen zot ankor santi ki nou en pep ki lib? Si nou ti en pep ki lib, pour ki rezon ki nou pa'n zanmen kapab annan en laliberte? Pour ki rezon ki Msye Ramkalawan ti bezwen ganny abize, assaulted, e kas son latet pour li rod laliberte lekspresyon? En pep ki lib pa bezwen ganny bate pour li reganny son laliberte, ki son Konstitisyon i donn li. Akoz Parti Lepep ek Prezidan Michel napa respe pour nou Konstitisyon, e zot pa konnen ki savedir laliberte. Akoz si nou ti en pep ki lib, ozordi nou pa ti pou war sa ki nou pe war lo teren, kot Prezidan Michel ek aktivis SPPF i bezwen aste ID card pour zot reste o pouvwar. Parey Msye Faure in dir, akoz zot bezwen protez zot bann gen. Sa bann gen ki zot pe gannyen, oli nou par? Si lafous in mir, Msye Michel, eski lafous in mir zis dan State House? Si lafous in mir, Msye Michel, kote nou a pou ale pour nou ganny nou par? Pep Seselwa, si zot le zot par sa pye lafous, zot bezwen desann le 16, le 17, le 18, akoz mazinen, united we win. Nou annan en drwa pour nou partaz sa lafous. Sa lafous pa ti zis pour James Michel ek Danny Faure pour zot protez zot gen. Lafous in ganny plante dan nou pei, e nou konman sitwayen Seselwa, nou annan drwa pour nou partaz sa lafous egal. Alor la, Alexia, letan nou pe finaliz nou progranm, ou'n donn nou en kantite larepons, ki annan en kantite pasyon ek lenerzi ladan. Me la selman, dimoun bezwen prepar zot le 18 Desanm pour al vote avek de opsyon. Enn sa bann opsyon ki pe reprezant Linyon Sanzman, nou war portre Wavel Ramkalawan lo sa ballot paper. Me selman i pe reprezant ou konman enn sa bann lider dan Linyon Sanzman. Ki ou ti a kontan dir dimoun apropo sa reprezantasyon Wavel Ramkalawan dan sa dezyenm round eleksyon? Konstitisyon in dekri ki sa de parti ki ganny plis vot lo sa zour eleksyon, se sa de parti ki bezwen al dan dezyenm tour. Tou sa bann dimoun ki'n donn mwan zot sipor, mon remersi zot. Be dan sa dezyenm tour, Konstitisyon ki'n koze. Konstitisyon i souveren. Mwan konman en parti ki ganny zis 1.37 poursantaz, mon santi ki mon remersi sa Msye Ramkalawan ki in donn nou en lavwa. Nou tou nou pe ganny reprezante par deryer Msye Ramkalawan. Parey tou bann dimoun, tou bann pep Seselwa, tou bann dimoun ki siport Prezidan Michel, zot pe ganny reprezante par Msye Michel. E la nou, nou pe ganny reprezante, nou bann siporter, mon parti, nou pe ganny reprezante par Msye Ramkalawan. Nou lentere pe ganny proteze, akoz mwan, mon pou fer sir ki sa bann prensip ki nou'n debat dan sa kanpanny pou ganny respekte: lazistis sosyal, lademokrasi ek lotorite lalwa. Mon santi ki par deryer Msye Ramkalawan dan en gouvernman ki li i pou forme, ki mon lentere, lentere nou parti e lentere tou sa bann dimoun ki'n fer mwan konfyans, ki'n vot pour mwan, pou ganny rekonnet. Akoz lazistis sosyal, lademokrasi ek lotorite lalwa pe ganny en lavwa dan sa gouvernman. Si zot in vot pour mwan akoz zot krwar dan sa bann prensip, i enportan ki nou donn sa vot Msye Ramkalawan, akoz united we win. All of us are winners. Alor Alexia, nou ti a kontan remersye ou ki ou'n aparet lo nou progranm. Nou ti a kontan dir ou ki nou wish zot bonn sans anba sa mouvman. Mersi tou bann spektater. Seselwa, leve.